Zamanınız hayırlı olsun, saygılı Avtonomiyanın yaşayannarı. Efirdä Dialog studiyada programası. Sizinnän bän, Valentina Çoban, hem benim kollegam, ses aparatçısı Pavel Arnaut. Açıklamaa kendi fikirlerini hem duygularını ölä, ki herbiri seni annasın hem dä dooru sonuçlara, dooru çıkışlara gelsin. Bu kolay bir iş diil, ama var öleleri aramızda, kim bu işi kendi omuzlarına bir yük olarak alêr, hem dä bu işlän gözäl işleri, tavtologiyayı söledim, ama gözäl işleri başa çıkarêr. Büün studiyamızda İlya Karaseni hem Marina Donçeva. İkisi dä bloger, ikisi dä gözäl işleri başa çıkarêrlar, hem dä kendi fikirlerini, benimcä, gözäl açıklêêrlar. Marina hem İlya, zamanınız hayırlı olsun. Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Sizinnän büün işiniz için lafedecez. O videolar için, angılarını çıkarêrsınız, angılarını internettä erleştirip, herbirimiznän paylaşêrsınız. Ne neetlän bunu yapêrsınız? Nesoy duygularlan bu işin başında durêrsınız? Bunnarı sizdän işitmää hem annamaa isteerim. Sanêrım, ani herbirimiz için bu fikirleriniz olacek pek faydalı hem lääzımnı. Bloger sizä dedim. En ilkin isteerim sormaa, küstürmedim sizi bu laflan. Halizdän bloger mi kendinizi sayêrsınız? İlya, sizdän başlayalım. Türlü laflar var. İnglişçedän geler. Zamandaş bir laf. Bu, biz şükür ederiz sizä, ani teklif ettiniz sizin programanıza. Bilmeerim, herbiri kim bir şey internedä koyêr, bir video mu, bir tekst mi, audio mu, ona var nicä bloger söleyelim. Herbirimiz bloger olduk. Kimdä var Facebook, Instagram ya da başka bir şey. Dünnä diişildi artık. Herbiri bir küçük jurnalist gibi kendi yaşamasını ya da fikirlerini türlü olaylara açıklêêr. Bölä zamanda yaşêêrız. Bu modern dünnä bölä. Biz yapêrız blog, ama bu özel bir iş. Unikal blog, zerä o gagauz dilindä. İi Çoban onun adı. Kanalımızın, bizdä var sayfalar YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'da, Odnoklassniklerdä, Kontaktta, neredä var nicä koymaa video, tekst. Hem ne meraklı, ani biz hepsini çıkarêrız gagauzça. Hem dä annadêrız derin işlär için. Kim o Allah, türlü yaşamak situaţiyaları, can için, türlü kiyatları bakêrız, okuyêrız, aaraştırêrız. Zerä gagauz dilindä var materiallar şindi. Bän esap aldım, ani internettä var. Olêr, taa çok gençlär dä yapêrlar, ama taa çok şaka. O üzdän dä sordum, küstürmedim mi sizi bloger lafınnan, çünkü onun büünkü gün başka bir maanası var. Sizdäsä kontent, genä zamandaş bir lafı, sizin kontentiniz heptän başka, ayırılêr kalanından. Da, biz savaşêrız yapmaa, çalışêrız olsun, derin işleri açıklamaa gagauz dilindä, hem dä bölä bol olsun. Kendi fikirimizi itirmeeriz insannarın fikirlerinä, bölä göstereriz soruşu. Herbiri kendisi ayırsın. Marina da var nicä sölesin. Bän dä kayılım, ani başka laf büünkü gündä yok nicä sölemää başka laflan, ani bloger, bunda küstürücü sanêrım, ani bişey yok. Şaka bişey çıkarmêêrız, derin işleri lafederiz, ama başka bir laf ta yok. İi Çoban bu blogun adı. Bu ad neredän peydalandı? Angı fikirlärlän bunu düşündünüz, İlya? Üç-dört yıl geeri bän dost oldum bir başka çocuklan Beşalmadan. O da hep başladı azar-azar video yapmaa gagauzça, koymaa Facebookuna, Odnoklassniklerdä, kendi sayfasına. Bän dä başladıydım kendi telefonuma. O zaman bir küçük telefoncuum vardı, iPhone 5S. Ona başladım çıkarmaa video, ama gagauzça. Da kendi sayfama koymaa. Da ölä biz dostlaştık, başladık yazışmaa. Da düşündük, ani barabar ileri dooru yapalım bu işi. Da bölä düşünärdik da bölä bu fikir geldi bizä, fikirimizä, çoban, gagauzlar bilerlär islää kim o çoban, kuzu var çok. Bän dä küçükkenä çobandım, däduma yardım edärdim, Kongazda büüdüm. Bu hayvancılık, çobancılık islää, o bizim bir kultura relevant bir laf bizä. Gagauz çoban işitiynän ii bir emoţiya geler fikirimizä. İşçi adam, hayvannarı bakêr, hem dä ii çoban. Hem taa bir iş, Bibliyadan da baalantı yaptık. Zerä Bibliyada yazılı, ani İisus Hristos o ii çoban, angısı düşüner kendi koyunnarın için, kendi insannarın için. Kayılım sizinnän, İlya, ani çoban dediynän ii duygular, ii fikirlär peydalanêr aklında. Çünkü bän dä küçükkenä sürüylän dädumnan gidärdim. Hem çoban halizdän bir çorbacı, angısı dooru, düzgün kendi işini götürer, hem dooru fikirlärlän bakêr hem varlıına, hem komşularına, hem herbirinä, kim onun dolayında bulunêr. İki yıl artık var bu kanalınız. Yanılmarsaydım. Aşaa-yukarı iki yıl. Aşaa-yukarı iki yıl. Bu iki yılın içindä çok video çıkardınız, ama sayınız da zeedelendi, yalnız diilsiniz. Sizdän kaarä kim taa bu işin başında var? Biz varız, şindi Marina da söleyecek. Biz varız dört kişi, kim çok çalışêr bu iştä, ama var taa dört-beş kişi, kim azar-azar katılêr, ayda bir-iki video yapêr. Te Marina da katıldı birkaç ay geeri. Bän diil çoktan katıldım. Deyecez ki, bu yılın başlantısında da. Biz taa çok savaşêrız koymaa videoları. Var insannar, angıları taa yardım ederlär. O kadar ki onnar iş olarak işleri taa zeedä var. Taa az koyêrlar, deyecez ölä. O kapımı açan kararladınız bu işä katılmaa, İlya ilän birliktä işlemää, tutêrsınız mı aklınızda? Angı fikir peydalandı? Elbet, pek islää tutêrım aklımda. Çünkü İlya benim sesimi ilkin Kauflandta işitti. Orada yaklaşıp bana dedi ki, beenmiş, nicä gagauzça söleerim, da beni teklif etti. Bän pek sevindim o zaman. Marina işleer Kauflandta. Biz dä kafamızı şindi dä kırardık, kimin o sesi. Da bän oraya gittiynän, eşimnän Kauflanda gittiynän duydum, ne gözäl bir ses, gagauzça söleer, indirimlär, ne olaylar. Gözäl, halizdän gözäl, hem dooru gagauzça. Te bu Marina çevirer, Marina onnarı ses verer onnara. Da bän o kadar beendim, yaklaştım da sordum, kim bunu yapêr? Dedilär, te bölä bir kız Marina var, buldum onun numarasını. Dedim, ne islää iş yapêrsın? Da Marina söledi, ani bu onun ideyasıymış, Kauflandta gagauzça olsun. O direktor ona demedi bunu yapsın, o onun iniţiativasıydı. Ani Komratta, Kauflandta gagauzça da olsun, laflar. O zamanadan biri-birinizlän tanışardınız mı? Şaşılacek, ani tanışardık da biz bilmäzdik, ani bilä var nicä işleyelim. Bän biraz bilärdim Marinayı, pek yakın bilmärdik biri-birimizi, ama bilärdim, ani var ölä bir kız Kongazdan. O yazardı şiir, şindi yazêr şiir gagauzça, hem rusça taa çok. Şiirlär dä var kanalınızda. Mariya Çebanova, yanılmarsaydım, onun şiiri beni pek dalgalandırdı. Hem çevirim yapmış rus dilindän, bana kalsa. Rubrikalarınız da var. Bunun için taa geniştän, taa zeedä annadınız, İlya. Bu rubrikalar nasıl peydalanêr? Çünkü yaşlı insannar da var aranızda. Katya Bulü, Mani Bulü. Genç olannar var aranızda. Gözäl gagauzçanız herbirinizdä. Hem ilktän biz başladık video bloglardan. Bän hem Saşa yapardık. Sora katıldı Vani hem Mişa, taa iki çocuk. Biri benim kardaşım, biri dä Kırlanlardan bir gagauz. Dostlarımız. Ama ondan sora biz düşündük, ani video blog o islää, gençlär onu beener, ama lääzım taa geniş başka insannar da ne annayacek, onnarın stilindä taa islää. Da başladık aaraştırmaa, ihtär, yaşlı insan, küülerdä, başka erlerdä, kim islää gagauzça lafeder, kim biler eski şiirleri, türküleri. Da bulduk Bavurçudan, Kongazdan, Kırlanlardan, Çadırdan, taa var planımızda birkaç insan, kimä gitmää da yazmaa bu işi. Ama bunu düşüneräk taa düşündük, ani olmasın sade video, ama olsun audio da kontentimiz. Da ozaman Marina pek islää yardımcı bu iştä. Bunnar hepsicii İlyanın ideyalarıydı. Bän geldim, hazır kanal vardı artık. İdeyalar artık vardı. Benim uurum sadece çevirip gagauzçaya, onnarı seslendirmää. Da bölä beraber işleeriz. Annêêrsınız, dooru, Marina bu işi yapêr evdä, odasında, iştän evä geldiynän. Onda var bölä bir 2 metra, 1,5 metra bir porolon parçası. Ani sesi kapatmaa. Ani sesi kapatmaa, eho olmasın. Bölä bir list var, bölä bir parça porolon da o evdä, kendi odasında onu koyêr. Var bir diktofon var, içinä sarılêr da okuyêr kendi audiolarını. Başlêêrız bundan. Söleer, ani var büük entuziazm sizdä, herbirinizdä. Çünkü biz dä burada kollegalarımızlan videoylan işleeriz, audioylan işleeriz, informaţiyayı toplêêrız. Bän bilerim, ani bir video yapmaa deyni 5 minut harcanmêêr, harcanêr çok taa zeedä vakıt. Saatlan, kimi sıra günnän. Bunnarı nasıl yapabilersiniz? Annat, Marina, nezaman sän montaj yapêrsın audiolarını? Bän video yapmêêrım. Sanêrım, ani bu biraz kısaldı benim vakıdıma, ama genä dä, da, audio lääzım. Zerä diilim profesional diktor. Da yazarkana, neredä sesin dooru çıkmamış, neredä sölemişin diil dooru, onnarı soran lääzım paklamaa, lääzım almaa genä dä zeedä sesleri, ne kadar da sarılmasan, kapanmasan, genä dä var zeedä hepsicii. Alêr biraz vakıt, ama iştän sora kimä interes, o yapêr. Bän bilerim, ne için bän onnarı yapêrım, o üzdän bunnar bana aar etmeer. Ne için yapêrsınız? Bän katıldım kanala o üzdän, ki insannara getirmää ii haber. Biz annadêrız islää işleri. Deyecez, ki var bu rubrika "Her günä ekmek". Orada bän çevirerim, var kiyat rusçada, "Хлеб насущный" adı onun. Bän oradan alêrım statyaları, onnarı çevirerim gagauzçaya, sora da seslendirerim. O statyaların uuru onda, ki insan sabaalän uyandıynan okusun bir islää bir er Bibliyadan, sora da okusun ona açıklamayı, da gününü çeketirsin ii fikirlän, bir şeylän kafasında, ani diil bir üfkäylän getirip aklına, ne oldu düün ili taa neylän, ama eni bir fikirlän. Da sanêrım, ani bizim insana da bu lääzımnı da çevireräk gagauzçaya, onnar sesleerlär kendi dilindä, gününü islää başlêêrlar, da bu onnara yardım olêr yaşamalarını biraz başka bir yolda getirmää. Halizdän din temasına, Allahın kiyatlarında yazılı laflara ayırı bir bakışı verersiniz. O kiyatlarda yazılı olannarı sansın taa kolay annadıp, bir kimseyin kafasına bir eni fikiri isteersiniz koymaa. Olêr mı bu sizdä, sizin bakışınıza görä? Neleri işidersiniz onnardan, o insannardan, angıları siireder sizi, sesleer sizi? Nasıl bakışları işidersiniz? Bizim bakışımız dinä, inana, hristian bakışı. Bibliyayı okuyêrız, oradan fikir alêrız, ilham alêrız. Herbir klisedä insan var nicä alsın Bibliyayı, satın, istesin, popazdan okusun. Hep o fikirlär ona da gelecek. Okuyarak bu diveç şaşılacek kiyadı, Evangeliyayı, Allahın lafını, oradan bu fikirlär geler. Ama biz çalışêrız, ani bu diveç fikirlär, Allahın lafından derin işlär bizim hergünkü yaşamamıza baalamaa. Da inan olmasın bir şey, ne biz sade klisedä yapêrız ya da yortularda getireriz aklımıza. Ama hergünkü yaşamamızda Allaha taa yakın olalım, düşünelim onun için. O zaman aylelerimiz dä taa kaavi olacek. O zaman canımızda raatlık olacek. O zaman uygunnuk olacek dünnedä dä, ayledä dä, ilişkilerdä başka insannarlan da. Te bu dünneyi taa ii yapmaa, gagauzların üreklerini taa yımşak yapmaa, taa biz ii insanız, ama koruyalım te bu inanı, te bu iilii canımızda. Bu kadar. Biz Allahın lafını, Bibliyayı okuyarak söleeriz, hem büük fikiri ne var Bibliyada. O, ani var Allah, var İisus Hristos, o sever bizi, o öldü kruçada bizim günahlarımız için, afetmää bizi. Bu sevgiyi bizä gösterdi, biz dä bu sevgiylän paylaşêrız. Bu kadar. Biz, düşüneräk İi Çobanın strategiyasını, te birkaç dost, bän, Marina, Saşa, taa bir-iki çocuk, biz düşündük, ani temeldä olsun üç iş. Üç iş. Bölä bir baş fikir, deviz gibi. İlk o gagauzça, ilk. Gagauz dili olsun pak, gözäl gagauz dili. Belli olsun, gençlär dä gagauzça lafeder. O diil sade GRT-da, hem diil babucuklar, däducuklar küülerdä. Diil sade GRT-da, gençlerimiz gözäl lafederlär gagauzça, bunu pek ii bileriz. Diil hepsi, ama var öleleri, kimin gagauzçası bizim gagauzçamızdan taa üstün. Pek islää. Pek islää. Te biz dä ölä istedik, olalım hep ölä. İlk o gagauzça, ikinci o can temalarına, Allah için, Hristos için, Bibliya için. Hem üçüncü o meraklı material olsun. Türlü yaşamak situaţiyaları, zorluklar, meraklı kiyatlar, filmlar, aylä yaşaması, ölä hergünkü yaşamamızda. Te bu üç işi biz savaşêrız tutmaa. Her bir erä getirmää. Da. Biri-birinä sıkı baalı onnar. Üç işi biri-birinä baalı tutmaa da onnar yapêrlar bizim kanalımızı bölä unikal, meraklı bizä dä, başkasına da. Gagauzça, Allah için, Bibliya için, hem hergünkü yaşamamız için. Te bu üç iş bölä meraklı geler bizä dä, başkasına da. Din izmetçileri sizin videolarınız için ne söleerlär? Var insannar, papazlar, kim layk koyêrlar, yazêrlar komentariy, islää, pozitiv. Biz savaşmêêrız konflikt yapmaa kliselerin arasında, inancıların arasında. Biz bir dä videoda, bir dä hiç sölämedik bir laf, dinin adını ya da bişey. Biz lafederiz Allah için, Hristos için, Bibliya için. Bu birleştirer dünnenin hristiannarını bilä. Bunu lafederiz da, onuştan zorluk hem zarar olmadı. Sade destek, yardım. Var kim, din liderleri nasaat edärdilär, verärdilär fikirlär, nasıl yapmaa. Bölä. Allah hep dä ani bir dünnedä. İnsan biri-birini ayırmasa, taa ii olacek sizin bakışınıza. Hep mi bölä? Allah bir, dooru. Biz inanêrız, ani Allah bir, da bu Allahın lafı Bibliya, ona görä yaşêêrız. Bu Bibliyaya psihologiya temalarını da baalêêrsınız, İlya artık söledi, ani ana-boba, uşaklar, onnarın aralarında olan problemalar, o problemaları nasıl çözmää hem nasıl yapmaa ölä, ani onnar peydalanmasın bu problemalar. Bu tema sizä ne kadar yakın? Sanêrım, ani İlyaya taa yakın, çünkü onun var aylesi artık. Aylesi var, uşaa, o sade uşakları mı var? Benim var iki kızım. Uşaklarınız var. Hem eşim, dooru. Büük kızım 5 yaşında, küçük kızım 3 yaşında. Bu temayı açıklayarak blogunuzda saymêêrsınız mı, ani yapêrsınız bir paralel kendi yaşamanızlan? Angı temayı? Orada var birkaç video. Ana-boba hem uşaklar. Her zaman yapêrım paralel kendi yaşamamdan. Her bir video, ani yapêrız, kendimizä baalêêrız. Ama bir video, bir audio hazırlamaa deyni çok vakıt gider. Biz işleeriz, Marina Kauflandda işleer, bän okulda işleerim, üüredici, tercümelik yapêrım, başka işlär. Ama açan var bol vakıdımız bu işlerdän, okuyêrız kiyat, aarêêrız material meraklı, eni video yapmaa deyni, audio yapmaa deyni üzerä. Sevineriz buna. İi Çoban kanalı bizä dä kuvet verer. Şindi var bir platforma, nereyi kendi ideyalarımızı varınca koyalım da insannar duysun, seslesin. Bu islää bir iş. Hem ideyalarımızı koyêrız, hem dä bän kendimcesinä söleerim, ani kendini duyêrsın başka türlü, açan sän bilersin, ani senin ardına bişey kalacek, hem dä insannara onnardan bir fayda gelecek. Az kişiyä mi, bir kişiyä olsun, iki kişiyä, var bir faydan. Bu ki iki kişiyä dä olsa, genä fayda erinä sayacenız bunu. Var çok insannar yazêrlar bizä komentariy, isteerlär Bibliya baaşlayalım onnara. Kimisi isteerlär telefonnarımızı ya da yazêrlar, dua edelim onnar için. Var birkaç insan Rusiyada, Evropada, onnar gagauzmuş, ama gagauz dilini unutmuşlar ya da az, pek az bilerlär da söledilär, ani gagauz dilini başlamışlar üürenmää bizim videoları bakarak. Büük fayda. Zerä bizim videoların altında var titrlar rus dilindä. Herbir videoya titr katêrız rus dilindä. Benim eşim o titrları yazêr. Da, zerä biz istämeeriz sade gagauzça, biz dä bölä prinţiptä durmêêrız, ama herbir annasın deyni, rusçada titr koyêrız. Da, büünkü gündä çoyu annamêêr gagauzça, o üzdän onnar lääzımlı. Bekim dä birkaç lafı annamêêrlar da genä sıra geler titrları okumaa. Bir kiyat geldi poçtamıza, soruş var sizä ikinizä dä. Çok gözäl söleersiniz, saa olun, ani Allahın lafını gagauz dilindä açıklêêrsınız. Neylän taa meraklandırmaa isteersiniz insanı gelecektä? Ne soy nasaat verersiniz zamandaş gençlerä? Sorêr sesleyicimiz. Buyurun, Marina. Nelär taa neetleneriz yapmaa, şindi deyecäm işlerim, benim uurum var ki çevirmää jurnal. Uşak jurnal. Jurnal, dergi, var taa bir laf. Aha. Onu çevirmää, adı Tropinka, yolcaaz olacek. Uşaklara deyni, bilmeerim, ne kadar bizim insannar biler o Tropinka için, ama yayınlanacek. Onu çevirecez, orada var uşaklara deyni interes istoriyalar, krosvord, skanvord, şiirlär. Da bunu çevirecez, genä olacek ses yazısı, birkaç uşak lääzım genä dä bulmaa, kim ani gagauzça seslä lafeder. Da onnarın da sesleri olacek, ani olmasın sade bir da, deyecez, monotonno. Bölä bir audio jurnal gibi, audio dergi. O var rusça ölä bir onun. Şindi Marina çevirer da savaşacek yapmaa audio versiya. Da. Bu Marinanın ideyası. Bu İlyanın ideyası, Marina saa işleer. Taa ne türlü ideyalarınız var? Annat audio kiyat için. Bu büük bir iş, büük bir proekt, bitkiyä yaklaştı. Pek meraklı bir iş. Biz onu tezdä koyacez internetä. Annat. Da, o pek bir büük iş sanêrım, ani. Da, bän işitmedim, gagauzça var mı audio kiyat? Sanêrım, ani bu günädän yoktu. Artık olacek. Bän dä yoktur işittiim, ani olsun bölä bir şey. İlk audio kiyat olacek Marinanın sesindän. Gözäl. Peki, ani olacek. Kimin sesi, artık o sorun. Kiyadın adı Красная нить Библии, çevirdiynän, Bibliyanın kırmızı ipi. Avtor Leif Numella. Leif Numella, da. Onun içindä annadılêr Bibliyanın çeketmesindän, bitkisinädän, deyecez ki, hepsi ne var Bibliyada, o kadar ki ilin dillän, kolay dillän, ani insan annayabilsin. Zerä bütün Bibliyayı okumaa baştan bitkiyädän insana zor. O kadar ki bu kiyadın yardımınnan insan ilgilenecek. Da taa kolay bundan sora olacek Bibliyayı da okumaa, görmää Bibliyanın hem önemli fikirlerini. Zerä istoriya, artık istoriyayı bilecek. Ani ne neyin ardına gider, artık Bibliya açtı, na, insan taa bir orientir ona, deyecez ki. Kiyadı artık çevirdiniz, dooru mu annadım? Seslendirdiniz dä mi artık? Kiyat çevirildi başkasınnan. Kiyat çevirildi artık, birkaç ay geeri çevirildi. Da. Bän saa seslendirdim. Artık seslendirdi. Şindi montaj bitireriz. Saşa da montaj yapêr. Audio, ses baalantıları Marina da yaptı çok montaj. Şindi iş kaldı Saşada. Da, şindi umutlanêrız yakında göstermää bunu. Biz istärdik yapmaa ölä, ani taa çok gagauz gençlär dä, yaşlılar da okusunnar bu kiyadı. Ama nicä okusunnar? Açık baktıynan gagauzlar gagauzça az okuyêr. Açık baktıynan. Dooru. Pek, onnar rusça da, bu bir literatura dili eskidän bizdä, rusça da az okuyêrlar, ama gagauzça taa da az. Da onuştan düşündük, nicä yapmaa da istesin insannar okumaa bu kiyadı da. Ozaman geldi bu fikirimiz, bän dä açan vakıdım yok okumaa, işä gideräk, iştän maşinada gideräk audio kiyat sesleerim. Şindi çoyu gençlär dä audio kiyat beener seslemää. Da düşündük, yapalım audio versiya bu kiyada. Marina da kayıl oldu. Sanêrız ki olacek interes insannara. İki ay işlärdi bu kiyadın uurunda. İştän sora birkaç saat her gün. Biraz beki oya oldu ama artık oldu. Oya diil, benim bakışıma görä, ani oya diil, genä hızlı başa çıkarmışsınız. Ozaman başka plannarınız için sormayacam, çünkü o kadar büük işleri açêrsınız. Birazı da saklıda kalsın, osaydı paylaşacenız mı, İlya? İsteeriz tabii ki intervyu yapmaa, beki küçüklärlän, uşaklarlan bir şey yapalım, programa. Taa düşüneriz, dua ederiz. Var taa fikirlerimiz, ama lääzım taa pişsinnär fikirimizdä. Taa islää ideya olsun, bulalım insan, kim isteyecek volontör olmaa, kendi vakıdını iştän sora birkaç saat her gün ya da aftada birkaç saat bu işä vermää. Genç olsun, gagauz olsun, gagauzçayı bilsin, kreativnıy bir insan olsun. Te ölä insannar herzaman gördüünän, konuşêrım onnarlan. Ozaman aranıza taa kişi arêrsınız, isteersiniz taa çok olmaa, taa çok sayılı. Taa bir soruş geldi poçtamıza. Zaman hayır olsun. Söläyiniz, çok mu insan yaklaşêr annamaa Allahın lafını? Taa sık-sıra ne soy soruşları vererlär? Ne insan en meraklı Bibliyadan var nasıl alsın? Bölä bir soruş. Baştan. Hem meraklı Bibliyadan ne almaa, bu pek kolay bir iş. Taman te bu kiyat, Bibliyanın kırmızı ipi, kırmızı ip, o baştan bitkiyadan Bibliyada var bir fikir. Ani insannar günahkär. Da biz bu günahlar için öleriz. Zorluklar, insannar öldürerlär biri-birini, çalêrlar, aldadêrlar, ayledä problemalar. Bu günah içimizdä var. Savaşêrız kurtulmaa, iilik yapmaa, ama genä, genä prost olêr. Da bu günah problemasını Allah çözdü, açan yolladı bu er üzünä kendi Oolunu, İisus Hristosu. Ona inanarak kurtulmaa kabulderiz. Gökä düşeriz, ama diil cendemä. Hem bu erdä dä yaşamanın maanası olêr. Sevgi, kısmet, mutluluk halis Allahtan olêr. Bu, te bän şindi sizä bir minut içindä Bibliyanın hem baş fikirini söledim. Hem taa bir soruş vardı burada. Marina, siz bekim cuvap vereceniz. Söläyiniz, çok mu insan, bekim dä gençleri istedi sölemää sesleyicimiz, gençlerin sayısından yaklaşêr hem isteer annamaa Allahın lafını. Bakarak Feysbukta statistikaya, sanêrım, ani gençlerä interes olêr. Çekilerlär onnar bu temaya. Da. Beki bu onnarı önderlämeer ona, ki onnar açsın Bibliyayı da okusun. Ama onnar baarlim beklerlär videoları da, onnarı siirederlär. Bu artık bir adım ileri dooru. Bekim günün biri alıp Bibliyayı elinä, onu açaceklar da okumaa başlayaceklar. Ölä sanêrız, buna umutlanêrız. Baalandı sesleyicimiz studiyamıza, giyiniz kulaklıklarınızı. Saygılı musaafirlerimiz, zamanınız hayırlı olsun. Koptu baalantımız, biraz gücendim. Ama umutlanêrım, ani genä baalanaceklar sesleyicimiz studiyamıza. Da mutlaka lafedecez. Bu yaşlı karılar için istädim taa geniştän annadasınız, Kati bulü hem Mani bulü. Halizdän mayıl ederlär bu babular, kendi sıcaklıınnan, kendi açık bakışınnan. Onnarlan nasıl tanıştınız? Osaydı onnar sizin soylarınız mı? Yok, onnar diil. Bizim soy diil, sän sölä. Bän sorardım anamda, bobamda, dostlarımızda, küülerdä, kimi bileriz, beki var neredäsä dä yaşlı insannar, kim bilerlär gagauz türkülerini, şiirlerini, hristian temasına. Da onnar dedilär, ani var ölä bir insan, Kati bulü, yaşêêr Baurçuda. Da bän buldum onun numarasını. Detektiv gibi olêrım bulmaa bir kişiyi bu işä deyni, ama Teklif ederim, bu temayı ilerledelim biraz taa sora. Var baalantımız. Zamanınız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Sesleriz sizi. Adınızı söläyiniz bizä. Bän Kongazdayım, Kongazdanım, Elenayım. Seslerim bu cannarı, ani pek gözäl annadêrlar. Da söleerlär, ani kiyat açacıymışlar, yazacıymışlar. Neredän almaa o kiyadı, ani yazaceklar gagauzça hem rusça bu Evangeliyi? Siz isteersiniz onu seslemää. O üzdän bu soruşunuz. Seslemää, seslemeli, okumaa. Te deerlär, çıkaracıymışlar, nicä o kiyat çıkacıymış. Neredä sataceklar, klisedä mi, osa neredä satılacek mı hep o kiyatlar bizä dä? Biz sizä baaşlayacez o kiyadı. Siz sizin numarayı brakın. Bän beenerim okumaa onnarı da, bän onuştan isteerim, seslerim sizi. Biz o kiyatları baaşlayacez. Te sizin numaranızı burada yazarsınız. Kolegam yazacek, Pavel yazacek mutlaka. Nesoy baaşlayacenız, sokakta mı gezeceniz, osa bir erdän bir şey almamın. Yok. Bakınız, biz sizin nomerinizi yazacez. Bu genç olannar sizi bulaceklar kendileri. Saa olun. Detektiv lafedärdik. Nicä dediniz, İlya? Kati, yok, bän olêrım kimikerä detektiv bulmaa bir kişiyi deyni, kim gagauzça islää biler, hem biler türkü, hem şiir gagauzça. Da buldum onu, dördüncü, beşinci kişi aşırı. Adresini bulduk, telefonu. Da telefon açtım, o dedi, ani çalarmış türkü gagauzça, şiir bilärmiş gagauzça. Da gittik ona evä, lafettik, sorduk, isteer mi videoya, biz onu yazalım kameraya. O kayıl oldu. Da biz yazdık birkaç türkü, birkaç şiir, onu te şindi koyêrız. İsteerim eklemää bir fikir, ani biz sayêrız büünkü gündä dooru, ani zor yazmaa bişey, çevirmää gagauzçaya, seslendirmää onnarı, koymaa onnarı internedä, hepsicii montaj alêr çok vakıt. O kadar ki bu insannarı te şindi andık da geldi aklıma, ani onnar çoyu o kadar sevärmişlär Allahın lafını, ani küüdän küüyä gidip, klisedän kliseyä gidip toplarmışlar şiirleri, türküleri, da kendi ellerinnän, yokmuş kompüter, hiç bişey, kendi ellerinnän toplarmışlar defterlerinä bu şiirleri, bu türküleri. Ne kadar büük bir iş. Allah sizi uurlaştırdı, sizi tanıştırdı biri-birinizlän, bezbelli, bölä olsun deyni. Bu insanın, angısı baalandı bizä, nomeri, buyurunuz, İlya. Gözäl işlär başa çıkêr sonuçta, sizin işiniz halizdän fayda getirer insannara. Bu sıradakı temaları nasıl kurêrsınız, nasıl annêêrsınız, ani deyelim, ana-boba hem uşaklar teması ii oldu, faydalı oldu da onu lääzım ilerletmää, ya da bir başka temayı, nasıl onun faydasını annayıp bu işi ilerledersiniz, bu temayı? Var temalar universal, angıları herbir kişiyä herzaman meraklı. Demäk, aylä teması. Aylän varsa, herbir ayledä var zorluk. Var islää momentlär, var zor momentlär. Demäk, aylän varsa, aylä teması sana herzaman meraklı olacek. Var ölüm teması. Zerä herkezimiz korkêr bu olaydan, ölümdän. Var, başka tema var, korku. Gelecek işlerin korkusu, ne olacek bu dünnäylän, yaşamımızlan, gelecek plannarı yapmaa çoyu korkêr. Hem eski işlerin korkusu da var. Çoyu kim eskidän bişey diil dooru beki yapardı yaşamasında. Eski günahlar raatlık vermeerlär şindiki yaşamada adamnara. Da bu çok işlär herbirimizdä var. Birindä taa çok, birindä taa az. Bu temalara yapêrız video, universal temalara. Ama var temalar, angıları gagauzlara taa yakın, bizim halkımıza. Hayvannarlan baalı, kazanç temasından te diil çoktan yaptık. Pek önemli bir tema. Analar, bobalar giderlär kazança, uşaklar kalêr anasız, bobasız. Annêêrız, zor durumdayız, lääzım kazanmaa. Ama uşaklara da lääzım ana-boba. Da te bu temayı kaldırdık. Sora gagauzların harakteri, sora başka işlär. Bölä oturarak, düşüneräk, çay içeräk, ayda... Büük işlär başa çıkêr. Büük işlär başa çıkêr, dooru, dooru. Ayda bir kerä toplanêrız, dua ederiz, çay içeriz, düşüneriz, plan yapêrız da yavaş-yavaş bölä. Sadä, hepsi sadä olêr. Zorluk yok. Taa bir baalantımız var. Zamanınız hayırlı olsun. Sesleeriz sizi. Zaman hayırsın. Zaman hayırsın. Sesleeriz sizi. Bän Kıpçaktan. İsteerim bän dä задавать etmää o kongazlı karının voprosunu kär. Neysä. Neçin bakmêêr da açsınnar bu Kongazın klisesini, Komratın klisesini. Nasıl gözäl, orada da gagauzça da çalêrlar da, okuyêrlar da. Pek beeneriz onu biz. Ha, şindi pek yalvarêrım, bizä dä o kiyattan tencereysiniz, kiyat çıkacek. Bizä dä yollarsınız. Nomerinizi yazacez mutlaka, adınızı bizä söleyiniz. Stefanida. Söleyiniz, unukalarınız yanınızda var mı? Var. Angıları telefonnarı, kompüterleri, internet kullanêrlar sık-sık? Aa, onnarı bilmeerim ya, onnar. Siz onnara söleyiniz, ani İi Çoban blogunu bulsunnar. Ha? Orada bu genç... Neyi bulsunnar? İi Çoban blog internettä. Ha, İi Çoban. Da bu genç olannarın yaptıklarını, videolarını, herbirini bakabileceniz, sesleyebileceniz. Saa olun. Siz saa olun. Ay, bak, bekleyecez. Saa olun. Bekleyeceklär insannar, bekleerlär. Bizi hem yaşlı insannar siirederlär, hem sesleerlär Odnoklassniklerdä. Taa yaşlı insannar orada bulunêr, ama taa da yaşlı insannar, kimdä yok internet, tabii, bizi işidämeerlär, sesleyämeerlär. Yalnızlık insannık içindä. Bu tema halizdän beni pek dalgalandırdı. Bu videonuzu seyrettim. Genç olan, bana kalsa, sizin kardaşınız, diil mi, İlya? Benim kardaşım. Derin bir tema. Halizdän derin. Bu temalara görä ne kadar kolay fikirlerinizi açıklayabilersiniz? Herbirimiz olêr olaylar, açan yalnızız. Ama açan çok insan olêr, büük kasabalarda insannar taa da yalnız olêrlar. Da bu yalnızlıı, bän dä bilerim, ne o yalnızlık. Bän dä yabancı studenttim, uzakta anadan-bobadan 5 yıl. Bilerim, ne o yalnızlık. Çoyu gagauzlar kazanca gidip gecä-gündüz sade işleerlär. Hep yalnızlıkta, uzakta aylelerindän. Bu var bir büük problema da. Düşündük, ne var nicä yazalım bu işi, da düşünärdim, ne bana yardım edärdi bu yalnızlıı geçirmää. Vanya da düşünärdi da geldik sonuca, ani Allahın yardımınnan. Dua ederäk, Bibliya okuyarak da bölä yavaş-yavaş geçirersin bu yalnızlıı. Taa bir baalantımız var. Zamanınız hayırlı olsun. Sesleeriz sizi. Hayır olsun, kızım, hayır olsun. Ne yalvaracam sizä, siz radionuzun sesini biraz küçüldünüz ya da söndürün onu bizimnän lafedärkän. Televizora mı? Televizora, bulü. Saa olun. Şindi taa uygun sizinnän annaşabilecez. Bän sizä deerim. Bän isteerim annamaa, nesoy vera tutêrsınız siz. Bulü, biz hristianız. Ha? Biz hristianız, hep Bibliya okuyêrız. Nicä hepsi inancılar. Annamêêrım bän, ne o söleersän. Taa biraz seslän, İlya. Bulü, biz hristianız. Bän kliseyä giderim, ama bän şindi ihtärım, gidämeerim, pek siirek giderim, ama bän isteerim, nesoy vera tutêrsınız, hristianskiy bizim. Biz dä hristianız, bulü. Hep Bibliya okuyêrız, biz dä kliseyä gideriz, dua ederiz. Bibliya okuyêrız, hepsimiz okuyêrız, hepsi popazlar okuyêrlar, ama bän isteerim, sizdä var mı mum, günnük, vatizlik, stevonozluk? Bulü, bän dä vatiz oldum. Beni dä vatiz ettilär. Zerä Hristos söledi, kim inanêr, kim isteer inancı olmaa, hristian olmaa, haliz vatiz olsun. Onuştan bän dä vatiz oldum. Saa olun. Ha, saa olun, ani sesleersiniz, bulü. Saa olun siz dä, saa olun. Saa olun. Пока. Kalın saalıcaklan. Canlı yayınnara da, yanılmarsaydım, çıkêrsınız, İlya, siz kendiniz, ölä mi? Efirlara çıkêrsınız insannan lafetmäk için, ölä deyelim, ko kamera aşırı, ama genä dä göz-gözä. Diil çoktan başladık bunu yapmaa. Birkaç ay geeri kararladık bunu yapmaa. Ayda bir ya da iki kerä çalışêrız çıkalım onlayna. Bän var çıktım, sora Mişa, Vani, barabar var çıktı. Bu da meraklı olêr. Çoyu siirederlär onlaynda yayınnarı. Çok kişi katılêr aranıza. Katılêrlar. Soruşları da vererlär, ölä mi? Vererlär da, çoyu yazêrlar soruş, komentariy yazêrlar. Soruşlar neylän taa baalı? Din temasınnan ya da yaşamak, nu, dinnän yaşamak biri-birindän ayırılmêêr, ama hep o kadar. Türlü. Soruşlar. Türlü-türlü soruşlar var. Neredäniz biz, aylemiz için, angı kliseyä gideriz, ne kiyatlar okuyêrız, kimisi söleer, beenärmiş gagauzçamızı, kimisi söleer, beenmärmiş gagauzçamızı. Türlü-türlü olêr. İnsannar türlü-türlü var, biz annêêrız. Kaç insan, o kadar da bakış. Her türlü lääzım bakışlar. Açık olmaa. Biz savaşêrız sert olmamaa, yumuşak olmaa. Canlı yayınnar için bir anons mu yapêrsınız, haber verersiniz, ani büün avşamnen çıkacez canlı yayına, lafedecez göz-gözä, temasını belli edersiniz, osa teması yok mu? Sadece lafetmäk türlü temalara görä. Var, var temalar. Biz ayırêrız tema, te iki ay geeri açan vatizlik günüydü. Ayoz Yuan vatizecinin günüydü, крещение. O zaman biz vatizlik için lafedärdik, Bibliyadan bu eri okuduk. Sora annadardık, ne istoriya annadêr vatizlik için. Te şindi burada bu iştä masa orada. Sora Vani hem Mişa, onnar da meraklı yaptılar bir canlı yayın sevgi için. Onnar telefon açardılar onlayn olarak başkasına. Sora sevgi şiirleri buldular, soruşlar. Ne türlü yazıcılar sevgi için sölärdilär, ne Bibliyada sevgi için yazılı, ne o Hristozun sevgisi bizä. Ani o bileräk bizim günahlarımızı hep o kadar sever. Ani biz kazanamêêrız o sevgiyi, ama bölä baaşış gibi, bu şaşılacek sevgi. Bölä meraklı oldu o. Günnerä baalı, temalar da baalanêr ikidä birdä. O tamam küçük ayın 14-üydü sanêrım, ani bu tema oldu. Da, yanılmazsam. Tamam. Sevgi sölediniz dä, gençlär bu temaya hazır mı lafetmää açıkçasına, deyelim, kayıl mı onnar lafetmää o baalantılar için genç olannarın hem genç kızların arasında aylä kurması için, ne soy bunu dooru yapmaa, ne soy yapmaa ölä, ani yanılmamaa? Bu tema açıklanêr mı blogta? Bu temayı çok mu açıkladık, bilmeerim, sanêrım, ani diil o kadar çok. Ama var, ama önemli bir tema büünkü gün. Var nicä taa onu yaymaa, taa annatmaa. Hep bir hem dä sanêrım, ani gençlerä bu lääzımnı bir konu. Ne kadar onnar hazır, sanêrım, ani hazır. Zerä çoyu var, ani alêr, yanılıp, dooru yapmayıp ya da bulamayıp neysä sevgiyi, onnara interes bu konu. Bana kalsa, İlya, şindi açıkçasına lafederäk, bu bir stereotip. Siz sık mı karşı gelersiniz bu stereotiplän? Deerlär subbotnik, deerlär başka kimsey, deerlär, var laf hristian. Siz bu lafa, onu birkaç kerä artık sölediniz efirimizdä, siz bu lafa ne soy manayı koyêrsınız? Ani annatmaa deyni sesleyicilerimizä, ani ayırmêêrız şindi, kim angı kliseyä gider. En önemlisi insanın inanı onun canında. Ama nicä göreriz, insannar ayırêrlar biri-birini burada. Hristian o, kim inanêr İisus Hristoza. Kim sever onu, kim okuyêr Bibliyayı, dua eder, kim sayêr, ani o Allahın Oolu, kim inanêr Üçlää: Boba, Ool hem Ayoz Duh. Bu hristian. Gagauzlar da taa çoyu hristian, taa çoyu ortodoks, pravoslavnıy. Bu islää, halis olalım, halis ortodoks, halis Allahı sevelim. Ama çoyu söleerlär inan için, ama biz deeriz, ani kendileri dä taa çok bilsinnär, neyä inanêrlar. Bibliyayı popazdan alsınnar, okusunnar. Her popaz da verebilecek, gösterecek, ne almaa, ne okumaa. Bu problema diil. Bekim sıradakı soruşum sizä biraz fasıl gelecek, ama genä dä soracam onu, çünkü bu insannar, angıların var şüpeleri, o inan, bu inan, o başka, o diil benim gibi, bu şüpeleri daatmaa deyni biraz. Bibliya, o bir kiyat mı? Osaydı ayırı-ayırı kiyatlar mı? Bibliyada hep bir iş mi yazılı? Osaydı var ölä bir Bibliya, angısında bu laflar başka türlü yazılı, bu laflara başka bir maana koyulu? Ne o Bibliya hem ne soy o Bibliya? Bu pek kolay bir soruş. Bibliya bir. O hepsindä bir türlü. Bu kadar. Olêr zorluklar, kimki, nicä annamaa kimsey erleri Bibliyada. Da ondan çıkêr türlü denominaţiyalar. Hristiannık içindä dä var türlü dallar, bilersiniz. Ondan var dallar. Ama hem önemli işlerdä, angılar için Bibliyada yazılı, angıları bän artık söledim, inan için, Hristos için, diveç yaşamak için, kurtulmak için, onnar bir. Dünnenin hepsi hristiannarda onnar bir. Zerä Bibliya bir. Da o diişilmedi. Yıllarca, taa başından apostollar Hristozun ardına yazardılar bu işleri. O diişilmedi. O etişti bizim vakıtadan. Eni Baalantı, Eski Baalantı. Gagauz dilinä dä var Eni Baalantı çevirili gagauzça. Bu pek büük bir iş. Şindi bilerim, ani Bibliyayı çevirän institut yavaş-yavaş, Moskvada o institut bulunêr. Yavaş-yavaş onnar çalışêrlar çevirmää deyni Eski Baalantıyı da. Bibliyanın öbür parçasını hep gagauzça azar-azar bu iş gider, şükür Allaha. Ama olsun kim okusun sade, insannar aarasın Allahı. Umutlanêrım, ani olacek kim okusun, hem var da büünkü gündä kim okuyêr bu kiyatları. Programamız yaklaşêr kendi sonuna, vakıdımız azalêr. İsteerim, sonuçta danışarsınız sesleyicilerimizä, gençlerä, yaşlı insannara, orta yaşta insannara. Ne isteersiniz onnara sölemää? Marina, sizdän başlayalım. Hepsi sesleyicilerimizä, zor sölemää gagauzça o kadar ki. İsteerim sölemää ki büünkü gündä biz göreriz, biz internettä oturêrız çok, da göreriz, ne kadar dünnä durêr onda ki kazanmaa, edinmää zenginnik, olmaa taa üstün, olmaa hepsindän gözäl. Da isteerim danışmaa, ki biz bu dünnänin ardına kaçmayalım. Ki biz düşünelim birazcık, ne olacek soran. Büünkü gündä önümüzdä, gözünün önündä durêr Ukraina. İnsannar çoyu brakıp evlerini, neyi kazandılar yıllarlan, onnarlan yıl, 20 yıl, onnar hepsini brakıp gittilär da şindi bişeysiz. Biz koymayalım üreemizi bu dünnänin zenginniinä. Biz koyalım üreemizi ona, ki kazanmaa içimizdä uygunnuk, bir fikirlilik, ne olacek bizimnän soran, bu yaşamaktan soran. Da bu üzdän çaarêrım, ki insannar okusun Bibliyayı. Kär sevmäzselär, ani bu başka klisedän, bu da başka klisedän, siz alın o klisedän, neredä bulunêrsınız, da oradan okuyun. Biz çaarmêêrız sizi yaparsınız ayırıntı. Gidin ora, nereyi sizä yakışêr, ama doldurun içinizi Allahlan. Saa olun. Saa olun, İlya. Sizä dä. Paalı sesleyicilär, üç iş isteerim sölemää. Bu üç prinţip var bizim İi Çoban kanalında. Yazılın, isteersäydiniz gagauzça material seslemää, kanalımıza internettä. İlk, koruyalım gagauz dilimizi. Sevelim onu. Üüredelim uşaklarımızı ona. Utanmayalım ondan. Bu dil pek gözäl. Hem o bizim istoriyamız, hem bu dil baalêêr bizi büük hem gözäl türk dünnäsindän. İkinci, o sevelim Allahı, okuyalım Bibliyayı, düşünelim diveç yaşamak için, kaçmayalım bu zor soruşlardan, angıları geler, ama aarayalım onnara cuvap. Zerä var Allah, da o bizi sever. Hem üçüncü, o sevinelim herbir günä, angısı bizdä var. Biz bilmeeriz, ne olacek ileri dooru. Bütün istoriya Allahın elindä. Da sevinelim herbir günä ailemizlän, dostlarımızlan, işimizdä. Şükür edelim Allahı herbir filcan kofe içä, herbir konuşma içä, herbir gün için. Zerä bu yaşamak ölä kısa. Saa olun. Saa olun. Var taa bir kiyadımız, yok nasıl onu okumayım, çünkü sesleyicimiz bekleer cuvabını. Добрый день, ГРТ. Слушаю сейчас ваше радио, хоть я и приезжая в Гагаузии и весь язык ещё не выучила, но хочу узнать, как можно найти в интернете выступающих сейчас людей, чтобы прослушать их песнопение. Спасибо. Пожалуйста, Илья, ответ на этот вопрос для нашего слушателя. А по-русски или по-гагаузски? Да, да, на русском. Вопрос был на русском? Учитывая, что ещё не в полной мере владеет гагаузским языком. Да. Очень просто. Вы просто можете зайти в YouTube и набрать «Добрый пастух Гагаузия» или на латинице «İi Çoban». Ну, по-русски тоже выйдет. «Добрый пастух Гагаузия». И вы увидите наш канал «Добрый пастух». Все социальные сети. Да, и во всех соцсетях. Одноклассники. Да, или в соцсетях то же самое. Saa olun. Derin fikirleri sölediniz danışmanızda bizim auditoriyamıza. Yok ne ekleyim, sadece geldi aklıma dört sırası saygılı Stepan Stepanoviç Kuroglunun şiirindän: Dili, dini hem tarihimizi koruyamazsak, ya kimiz o zaman? Hadi koruyalım onnarı, da sora olmayalım pişman. Pişman olmayalım hem dä İlyanın dediyi gibi şükür edelim hem sevinelim herbir günümüzä. Saa olunuz. Saa olun siz dä. Saa olun, sän geldin studiyamıza. Saa olun. Hepsi yaşayannara da, angıları bizi sesledilär hem siirettilär, deerim saa olunuz hem kalınız saalıcaklan. Gelän buluşularadan.